का हो, ई काहे ना जात बा का तोसे? आय? काबू ना का तोका? बतावा, 1000 रुपया कुंटल भूसा लइके आय ही, का तोका पनीर पापड़ खवाई? आय? का वो पतैया काल लिहाज निकल जात है का? बोल, कितनी रंगबाज है तै? कितनी रंगबाज है, बताओ तै उनका। बताओ, का रंगबाजी ना निकाल लेम ना? एका जान लो, कसाई खाते बेच देम ना, 1 मिनट में कोई जाम, हाँ? दोनों तन देखा जाए, हाँ? एका जान लो, मारब कहीं जाम, खा ना पावत गया। और कुछ काम न कर, दोनों तन देखा जाए, एका जान लियो। का हो बुढ़ऊ? हाँ बूढ़ा। अब पतोहिया का गोसवा काहे ये छगड़िया पे उतारा था, बकरिया पे? एका जान लू बूढ़ा, कोई जाए 1 मिनट को मिनट ना लागे, एका जान लू। अब हमरे गुस्सा बहुत लागी आया, जौन मेलो लड़ाई करी, एका जान लू। हम सारा गुस्सा अब कहाँ उतारी? ये उतार दे कहीं आई, एकदम स्वाभाविक की आई ना। आवा, आवा, रंगबाजी न करा भाई, सठियान बुढ़वा आ जानू, लखाई लखोएर खा। ऐसा ना सठियाई चाही। पतोहू गुस्सा पतोहुन पे उतारे बुढ़ऊ, नाहीं तो जान ले ठीक आए ना हमार। हाँ बूढ़ा, एका जान लू, तू जितना मूड़े चढ़ाई दिया पतोही में ना, एका जान लू, एक थोड़े माना तू, एक थोड़े ना मन तू, वही की वजह से हमका दोनों ना मनती। बतावा, का करी हम? माने निहारन चाही ना, वो तो दूसरे के धन है ही, हमार तहार धन होती तो राज के सम्हारे रहती। एका जान लू बूढ़ा, अब चला जाओ, एका जान लू, कुछ कह ले पाओ बहू। हाँ बूढ़ा। ए बुढ़ापी म थोड़ के कम सठिया करा, नाहीं तो भूखेन भी न मर जाब्या। का ते बूढ़ा ना, कि जो ननकी पतोहिया बादा, एक दिन हमारे टटिया में कढ़ी कैसे पिए पिए कानी का उठाई दे रही से, मने बड़ा घिना लागे। ल्या, इहे तो कहित है, जब कभो जवानी में खाए रहा तब, हाँ। तब तो उ कढ़ी रही बुढ़ंचू, कढ़ी रही। तोहरे तो ये मना कहा, ये मुंह ना डाई के डंड मना भर दी, तार पेटवा भर जाए। ई बूढ़ा, हम समझे ना पाए का हो रहा है। तोका कुल घिने तो लागत है, बड़ा धोए ओए सुंदर भा है तू। अच्छा बूढ़ा, कहा तई ना, कि ऊ कह दे तू तो, वो ननकी पतोहिया जो उन जा, वो कहत रही थी साड़ी मंगवावे। बस, यही के ताई हमरे आग लागत है, गोड़े चढ़त है मूड़े बुतात है, यही के ताई। हम कहित है पतोह ही तो काहे माई से ना कहे पौती, तोसे काहे कहत ही, काहे कहत ही तोसे? मान लो हमसे कही ले, तू काहे इतना उखड़ दिया? कौनो धर्म या आई पतोहुन के, आ जाई जाब लिहारी तो झोटा उचार उचार फेंक देब बहरे। रहा है खोए तो सूधे से रहा है हमरे घरे में, नाहीं तो इनका लिहारी का हम पाली ना पाउब। जान ले बूढ़ा, तब कोई ये एक्को मिनट लागे ना, एका जान लू, कितना बिगड़ दिया। पतोहिन के ये सकल सूरत तू देख देख तो का छछुंदरई वाली काम आए, हमका ई पसंद नाहीं न जाने के। अच्छा, ठीक है बूढ़ा, ज्यादा मैं बोलू, ये चलिन जाओ, एका जान लू, तोका देखे ना चाहिए। यू बुढ़ापी में करे जवानी चढ़ी बा, देख। हाँ, जवानी चढ़ी है मने, का तोरे चढ़ी बा? अब बहिनो एका जान लू, मतलब जिगरा में दम बाटे बुढ़ियो। हाँ, जतना तू सुनाई दे तू ना, आज तक हम करने क्यों ना सुनाए बाटे, एका जान लू तू।